Inggris, bahasa Inggris. You. Bahasa Inggris kata dia. Oh, benar. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. You yes, Cek. You yes, Cek. Apa artinya? Mau, kamu kok nawang, Cek. You yes, Cek, kamu nawang. You yes, Cek. Kamu ya, Cek. Gitu artinya. Hai. Kamu ya, Cek, Cek. Oh, tuh, boleh. Halo, this is Cai Black, yes? Cai Black, mu. Apa? Takon, hai, takon, hai. Hah? I know your name. Hi, how are you? Eh, bok depan yang di Singapadu bisa sungsung di Pura Dalem tuh. Adi gitu. Cara orang no waran bok. Wih, oké. Mélang-mélang yang ngomong amu, eh. Oké. Orang apa? Anak uning. Apa? Nak budak yang membuatnya keluar, eh. Petang kita sengerti. Mélang-mélang yang ngomong amu, orang anak uling joh ang imai. Nah, Mélang-mélang sih ke Tegal Tamu, ulian Tegal Tamu. Oh, ya ampun. Tegal Tamu? Ngomong amu. Ngomong amu. Hah? Memanggil amu. Oh, memanggil. Au. Oh, manggil tamu. Bukan dia ke Tegal Tamu. Ada amu, nyén. Mélang-mélang ngomong amu, manggil tamu. Oh, orang aku anak uling joh ang imai. Oh, ayo. Au. Uli joh kanti ke Bali. Au. Membalih melestarikan budaya Bali, ya, bukan? Oh. Melasti, melasti, ya kan? Saya melestarikan buaya. Melasti ada buaya, nak melasti ada buaya, gitu. Eh, yolah, abah bungut ini. Saya ingat, cang, masa cang abah bungut gitu? Hah? Itu cuma nuduk bungut berak gitu. Hih, sing awak ini. Nggak like-nya nggak nyambut, cang. Engkén. Hih, Mang Eo, cang, eh. Sombong, sing miso. Yang mulut nggak. Tegak! Maksudnya engkén? Maksudnya engkén? Eh, walau nggak tahu di nyingnying, Weh, bungut cuma tadi. Bikul nyingnying. Bapak, Olo, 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 olo. Nih, bikul, nih, bikul. Ang sabang na ka. Terus, ini demo aja lu nih. Ci, kan, jangan demo, ci, sing. Man? Legan. Engkén, engkén, maksud ci marah, engkén, ngomong pertama, engkén, ngomong. Mélang, orang anak uling joh mai ngajak seni budaya Bali, nih. Minggu, mani Minggu, sing Senin. Minggu. Senin. Nanang, ini mah? Yolah, nanang, ini orko lah. Ci nanang, ci nanang, ci cuma. Ada amu, ini anak, oh, harus menghormati kamu. Oh, artinya menghormati. Kau? Oh. Nang like-nya, oh, kamu, eh? Naik, mancing, ke cara cing ngomong kamu. Yé. Halo, so, lo, lu. So, adi so, so, dah muani. Halo, so, so. Eh, orang halo, so. So. Lo, lu. Mau keték, no, ada aneh. Oh. So, wo, lu. Bungut, ya. Halo. Keték, ya, nak, keték, ih, jelema ini kok gitu bunyinya itu, ya? Ini asli, bungutnya usah, so. Halo. Kamu. Ya, ingat, ingat, cara bojog kamu, ya. Hah? Nah, ini Mang Eo, ya. Eh, eh, bojog, cai, oleh, ngai. Ci, nai, mélang, ci, mélang. Kasar pada. Men, men, en. Mélang, mélang, nai, yo, nak, uni. Oh, nak, oma, ini, dok. Ci, bareng. Ci, halus, sama, halo. I am Mang Eo. Oh, halo. My name is Mang Eo. Yes. How are you? How are you? How are you? How are you? Eh, jelema, jelema. Oh, ya, saya bisa bahasa Inggris ternyata. Man? Oh, nak bisa juga bahasa Bali, bisa. Saya boleh berikat ke sini? Boleh berikat, mumut, ya, man. Ya, ya, bok. Yang beda aja, bok Oven beda. Eh, iya. Walaupun pirang, tapi beda bentuk. Eh, iya. Yang ini bok ini kan kenyirné madané on. On, ya? Yang ini blow. Blow on. Makanya nasiné blow on. Bang yang tahu, ah? Pirang, tuh pirang. Oh, pirang. Oh, artis apa? Cuma aku. Lo, aku jadi mangku, weh, pon, ngeng. Ikan. Yang umen, yang mai. Ah? Nggak kurang aja. Menjak alap, mau bawa mula jadi mangku, nah. Adi bisa ci orang gitu? Udeng putih, wajah putih, aman putih, saput putih, kulit selem. Mau bawa, yang aman, yang aman. Cang sing milu-milu, cang sing milu-milu. Ngang, ngang, ngang. Ngang, ngang. Weh, bungut, ceng. Nak mu engkau kemari, main beci ngajum. Ci barang, ci jero mangku, jajan, ci awan, ceng. Cang sing bani orang gitu. Weh, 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 kon. Pau. Nak, yang anak orang tanya, yang mulok unik di rumahku, selem ya selem orang jangan. Masa? Ini udah, di rumahku sing selem. Dosen selem. Mana kau? Abu-abu metalik. Biji patuh, ci. Di rumahku. Ini nih, pancing gua pula, main, main. Gua belah turis. Luar biasa, menurut saya. Nah, ini mau. Ke tengah, ke tengah, ke tengah. Tepuk tangan umumnya sareng penabuh duéné nang. Pakai naik marah teman nak ini kan. Tadi ada teman. Jaba tengah ini ngijal teman nak iya. Jaba tengah ngijal teman nak iya. Ngijeng, ngijeng, yang ngijeng dini. Makemit ada ané di pura, sing ngijeng. Ngijal maksudnya. Hah? Ngayah. Oh. Ngayah maksudnya. Oh. Udah. Ci ngijeng orang, ci ngigel ngayah. MNC cuma. Hah? MNC cuma. Gimana? Nah. Jangan kau nemen ya. Sedadi cuma takon. Sebenarné Komang uli joh. Neng itu main. Asal ya. Oh, asal. Uli Péjéng. Uli Péjéng. Nyapo. Ini ada nih. Apa? Banyak po. Kepoang. Apa? Kepoang. Cepok. Keplokang ké. Tak bedak kan bunyi ya? Pan. Yo murid keplokang ké. Ci ajak timpal sama-sama pregina, dia mesti keplok sirah ban lima itu sedadi. Sedadi. Ingat bunyinya, saya ingat keplok, keplok. Kan, apalagi ban lima do. Apa kan? Batis. Si sedadi gitu eh. Namu joko omat. Iya, banyak ya. Terus Aja. Oh, mas. Cintamu kan hormat. Ci uli Pejeng, Banjar Cepok. Cepok. Apa? Cepok. Gepokan. Gepokan, Gepok. Dajan Pura Pengukur-ukuran. Masuk kiri bedik. Gepokan. Gepok, Gepokan. Ini ada nanti. Hah? Ini ada nanti. Mang Eo. Adi bisa Mang Eo nih? Ya, ya, karena Mang Ee. Karena Mang Eo. Mang Eo. Yang oh, nah, yang oh, anak nama panggilan. Mang Eo, Mang Eo. Itu céwék-céwék yang biasa ngau. Mang Eo, Mang Eo. Nak nyak benar, oh, céwék nak ada jadian. Eh, kenyal aja kuping kan ingat no. Ci ngomong daso aja mau langsung ngerti. Ada nggak ada yang ada? Ada nggak ada? Ada nggak ada? Adi bisa kéto bungut Mang Eo. Eh, bibih Mang Eo. Eh, kan ini modél itu. Kan bibih-bibih kan macam-macam, jadi ci potong bibih itu kan cara persegi panjang. Apa? Yén cang kan oven persegi panjang. Oh. Yén cang jajaran genjang. Oh, yang dia? Broken heart. Bungut apa broken heart? Eh, ngeng. Penyakit. Ngeng. Ban. Yes. Ayo. Yang, yang. Yes. Sing ngomong yang lah bungut ini. Eh, oh, sing sombong. Sing sombong lah bungut itu. Yé, nak bungut, nak bungut, nak luung bungut yangé. Luung. Luung, nak bungut, nak luungnya mana jelék. Ci awan, ci belum Pejeng orang bungut-bungut di pura senading orang bungut-bungut. Orang. Penyaplokan. Jendak kan ya? Wéh, adi ci bisa ngorang bungut kéto luung? Yé, luung bungut yang, bungutnya ngajak bungutnya malah jelék. Adi jelék? Yé, bungut yang bungut langka. Adi langka? Langka bungut yangé. Adi bisa? Ada aja bungut nangka orang ci. Ada godoh, mana ada godoh nangka. Bungut nangka. Langka. Langka, langka, langka. Bungut langka. Oh. Dia mana luung? Iya menjelas, membo. Enggak kok. Sekan nepung layah ci ajak bungut ci malun layah ci bisu. Seliwah, seliwah. Ayo, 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 ayo. Nih, pas di lapangan Gianyaré. Eh, kan? Pak Wayan Koster, saing ya, puncak. Wih, Gubernur Bali? Tahu. Wih, sombong. Sombong yang sing bisa. Wih, ci telepona? Oh. Oh, pasti ci kal baang bantuan menin bungut dong. Sing. Ci awak, ci. Ini nawang. Sing. Bayi ortol. Oh, gitu. Pak Wayan Koster, saing ya, puncak, tapi cangkul. Nak, kamu pikir yang Heeh, yang pikir-pikir. Nak, yang mak, yang ilmunya lo, iya, umpama yang reject, pasti bertolak yang permintaan Pak Yan, kan lo. Bisa, Bu. Pasti tolak yang. Ayo tolak sih. Man ané ngolong lomba mekenyeng di Badung. Wih, oh. Man di lomba nyomang milu. Di Denpasar. Wih. Oh, yang lomba mekenyeng. Oléh-oléh ini yang, ya, Pak Yan, mang, yolah, mangga, mai, mangga, bareng-bareng lomba mekenyeng. Saut yang munyin Pak Yan. Eh, kan. Pak Yan, ampura yang Pak Yan. Mang Eo sing nitang kok nyangang. Anak arep merah, Mang Eo nyeng. Anak yang oh ijo-ijo lomba terus maan juara satu. Heeh. Sekan? Iya. Oh, yang Bapak Koster, telepon ci ngorin bareng lomba tuh, Pak Koster tuh, mula sekan ngorin apa ngwalék modélné? Eh, sekan ngorin. Sekan. Anak yang oh pas 17 Agustus, di lapang iya jatuh lah, oh lomba mekenyeng, yang bareng lomba mekenyeng, yang maan juara satu. Juara satu. Oh. Buat Mang Eo. Sombong. Ajak kuda pesertaé? Nak ulung nak olok sih. Asin, Bos. Juri, juri néngkén. Kamu ngol. Oh, oh. Juri ni, juri ni ada di kuda. Kén. Gobrét. Oh, oh, nak olok bukan kalau aja tu. Nak kolok sih benar. Pak, aku angkot kemana injang? Apa? Teman. Kemana injang? Oh, apa? Tak udah ni. Sini nak Pembantu lah, mana ini? Oh, demen ada dia? Oh, maan juara satu. Heeh. Oh. Wah, mulai cakap nyemah prakték yang banyak yang. Ah, prakték di ikan ci megending. Iya. MC, MC, MC. Oh, MC. Baiklah, hadirin, selamat malam. Para penonton yang berada di Bong Sayang. Sayang, Ubud, Bali. Malam kita hari akan ini dihibur oleh penyanyi juara satu Gianyar. Yang bernama Mang Eo. Ya. Bila terjadi kesalahan dalam telinga Anda, bukan telinga Anda yang salah, tapi bungutnya yang rusak. Hei. Ya. Penyanyi ini sudah terkenal di toko bangunan terdekat. Jangan bunyi. Terkenal, jangan. Terkenal di Bali. Ya, dan, ya. Ah, iya. Terkenal di Bali. Oh. Yang akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Purwakaning. Purwakaning itu Kawitan Wargasari. Dengan judul Panesin Banjar. Bangké. Apa judul lagunya? Apa? Sing Ngelah. Oh, Sing Ngelah. Sing Ngelah Empugan. Dari Rai Peni. Oh. Dengan judul Widi Widiana. Lagunya Widi Widiana dibawakan oleh Mang Eo dengan judul Sing Ngelah Empugan. Dengan penyanyinya Mang Eo. Dari Banjar Pokan. Dia ngé. Apa? Nama lengkap, yang dia nama lengkap. Ini nama lengkapnya dia. Ini lengkap. Komang Asmara Jaya. Woi, waduh, keling ada Asmara, adan ci. Asmara. Asmara Jaya. Oh. Asmara, oh, ini cinta, Jaya, oh, ini menang. Oh, kalau itu Asmara ada as. Kan as bungut langsung. Iya, iya. MC. Ini dia. Mang Eo. Dari Banjar Pokan. Mari kita hinggahkan dan kalengkan dia. Mari kalian saksikanlah. Saksikanlah. Kita tampilkannya kan. Iya. Tapi parang iya di masuk gitu. Halo, ida dané sareng sami. Kéto nah. Ada. Wéh, penyanyi itu sudah. Halo, ida dané sareng sami. Saya cara saya. Banget, banget, banget. Cicero untuk celek. Halo. Halo semeton sami. Iya. Wah, yang kira mau bunyi itu ada sarik napas sih, Bang. Ada sebentar. Mang Eo akan menyanyi enggak? Enggak. Nya, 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 nya. Jalan judul. Sap, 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 yang sap, sap. Sing Ngelah Empugan. Oh, ambil. Ya, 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 ya. Yang ngelahang. Yang lagu dari Rai Peni. Oh. Dinyanyikan oleh Mang Eo. Dari Banjar. Pokokan. Umur penyanyi 35 tahun. Kebejakan munyin. Dua umur. Dua, dua. Dua, dua. Sisanya. Belum pernah menikah. Orang dia? Orang dia? Belum pernah menikah. Belum pernah menikah, tapi ngelah mitra di mana-mana. Yé, sing ngangen yang orang dia. Yé. Mang Eo sing ngangen. Wéh, Pan. Kén? Orang dia mau yang mitranya. Bungut si amah. Ya, sing ngantén ini. Mula sing ngantén ini kan? Oh. Ya, Si betul. Waduh. Oh, nah. Awan. Lah, men masih sap-sap yang sap yang. Ya, inilah Mang Eo akan menyanyi ang lau, lau, lau. Sing Lah Empugan. Oh, coba jom. Ben po cek itu antem tuh bungutnya. Ya, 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 ada, ya, ada. Cek, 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 cek. Ya, cek, suara. Cek apa? Duluk, duluk apa warnanya? Apa? Cek, tuh, cek. Oh, cek. Dulak, dulak tuh, cek. Apa? Ya, apa lah? Es, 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 es. Es, es krim, es kojong? Kan bedak kan bunyi. Es, es suara. Tes. Percobaan. Oh. Lo, niang piana, pelamian. Dua, dua, dua. Inilah Mang Eo akan menyanyi ang lau. Sing Lah Empugan, dari Rai Peni. Iya. Kita kalengkan dia. Kita dengarkan. Ulang, ulang. Ya, Eh, nggak bahasa Inggris, ulang apa? Once again. Eh, nggak bahasa Inggris, kan bedak kan bunyinya. Bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris, ulang. I want I want God. I want I sing, maksudnya ulang bahasa Inggrisnya. Bahasa Inggris, remin, ulang. Remin. Replay. Eh, nggak, nggak. Replay. Nggak bahasa Inggris, mencepok, yang mencepok. Once again. One more, one more. More. Oh, one in, one in. Once again. Oh. Once again. One in. Nah, oh. Oh, apa nih? Lo, niang piana, pelamian. Nanging ku sing niang. Yang onen ya dia. Again. Tanya ang ibu ngentot mah anjing. Aing penyanyi apa kencang bener. Eh, nyapan mah anjing. Lanjut, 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 lanjut. Ngajak kurenan ke salon. Marek tiang buka. Sok. Hei, mana mut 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 yang jok? Hah? Hah? Apa? Eh, ho dan itu. Hah? Eh, ho. Ho. Ho, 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 ho. Ada nih. Mang Eo. Tes, tes, tes. Oh. Betul, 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 betul. Bangli, li. Li, li, li. Bangli, betul, betul, betul. Betul, betul. Tinggalan begini. Aing, tapi yang anjing harus satu cewek. Oh yes, come on Lisa, come on his. Eh, barengan yuk megening sop, yes. You kamu main? Yeah. Apa you kamu main? Come please, Lisa. You mau main? Perform, perform No. Together with bangké-bangké Yanis. Bejak kamu. Ayo, jak yang main. I'm sorry because my friend stupid fruit, you know. Apa tuh? Stupid fruit, kan? Stupid itu lengeh, fruit buah, di lengeh buah ini. Sing ada cewek. Cewek tit. Tit. It. Tit. It. Tit. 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 Ada munyi kletat kletit. Ayeuna era mah ieu. Ternyata tertabrakan. Cak heran ajak jero aku di Dori. Ini sahan-sahan ini kamu. Jadi akhirnya nggak raja usak gitu. Tapi dah salut cang, Mang Eo. Salut cang. Ah, iya. Demi ci dadi bondrés, ngidang sing ngaé make up kéné, tapi ngubah bungut sampai gitu tuh hebat ci tuh. Ngidang ngaé bungut seperti itu tuh, kok ini carané tuh. Pidan getep ci tuh bungut itu. Ulo asli nih, asli. Ulo asli nih. Jajak kan bungut lah. Katanya sing ngaé. Cina Adi itu bangga, artinya biar ada kekurangan tapi dia mempunyai kelebihan. Oh. Tepuk tangan dong buat Mang Eo. Biar dia ada kekurangan, yang penting kan tidak lebih dia. Eh, makanya secara cing, nggak mau ngelah munyi normal, kalau sing dadi sombong. Sing dadi sombong. Di balik kekurangan itu sing pasti ada. Dadi sombong-sombong, mabet dadi anak sugih, beli. Hah? Obeng, palu. Kutang obeng, palu, cekot. Alat-alat elektronik kan udah ya. Sing dadi sombong walaupun kita normal. Wah, apa petang itu, Bang? Siapa orang situ? Kena sih. Makanya raga patuh mau nyambung. Di balik kekurangan itu pasti ada kelebihan. Makané, nak pepatah mengatakan, kan? Jangan bangga kita, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Saja. Oh, benar. Benar. Sing, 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 sing. Wah, gila. Payu tuh kali cewek. Payu, itu tuh cewek. Itu? Eh, pesennya tuh. Hah, baju kuning tuh mana? Hah? Neng, neng, neng. Ecen, ecen. Aduh, neng, neng. Ah. Baju pink, oh, ini baju hijau tuh. Nak pengantin sih? Sing. Akhirnya Kori langsung kayak, iya, iya. Maksudnya, nak baju hijau, nak baju hijau. Ah, ini Profesor Biu tuh kan? Profesor Biu. Warnanya gitu, hijau Profesor Biu. Ah. Ini ngisi bokoran kan? Ah, nah, ini bokoran. Iya. Tuh kan lain, baru karang, sih nak belum lain. Siap. Jadi, bung yang ada kunang, bang, ya. Aja. Bung, bung, oh. Yang ada kunang. Bung. Ya, mengkocok, yang ada tunang, ya, Om, lain. Oh. Yang prinsip sih, ngalih tunangan, ngalih cewek, nih, sekan, teh, kéngkén. Yang anak polos, yang sing milih. Sing milih, mau yang anak yang polos, nih. Ah, polos. Nah, walaupun nak yang, nak menyakar ang iri. Jangan yang jelek. Tapi nak yang ngalih tunang, yang bukan nak punya memilih, ja. Sing milih. Ya, yang penting sing anu, ya. Coba sekarang sih milih jegég yang udah sugih, pantasné cidus sing memilih kéngkén yang mang kangwang. Biar dia péceng, yang penting pérot. Siawan sih, bangké. Siawan. Dong, itu. Sing dadi gitu. Jadi tangkilan Gusti Patih.